डम्फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। ओ डम्फुरब सिवाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। जुजुले दनाङ डिक्सिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भातोला। जुजुले दनाङ डिक्सिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा भातोला। लासो फ्याफुल्ला, ङा इसाक तामाङ। फेरि पनि ह्राङनी दुगुला गुङरी गिटार ट्युटोरियल अनि साँच्चै नै चु तामाङ वाइरी है, य्हाङसे चु तिनीला चु वाइ डम्फु राप्सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला भिबा वाइरी चु गिटार लेसन ङाइ लोप्बारी छ्याइबा मुला। अनि साँच्चै नै चु वाइरीनोन, चु वाइ चा य्हाङला तिग भिला चु जी सार्प मेजरग्याम उठब तबा मुला चु वाइ है। कर्ड च्यागे है त सुरुरी, जी सार्प मेजर, त्यसपछि य्हाङला एफ सार्प मेजर, ओच्छे य्हाङला डी सार्प माइनर है त। मिन फरक तर कर्ड याखरीन। चु जी सार्प मेजर, उदासी एफ सार्प मेजर, उदासी डी सार्प माइनर। अर्को कर्ड चुरी य्हाङला ए सार्प माइनर कर्डनोन य्हाङला युज तबा मुला भिसम, अर्को चा य्हाङला चुरी डी सार्पनोन युज तबा मुला है त। चु चा ङाइ दाते वाइरी हानङ हानङ युज तला भिसम ङाइ दा चुरी उन्ना है त। चुला रिदम प्याटर्न है त, य्हाङला चु राप्बा तरिका चा खानङ मुला भिसम, चु स्क्रिनरी ह्राङनी दुगुसे चुरी च्याखम स्युला है, चुरी ङाइ थान्बा मुला। अनि चुरी जस्तै थेरी काउन्ट चु भिबा चा य्हाङला 4/4 री मुला है त, य्हाङला टाइमिङ, अनि चु रिदमरी चा ह्राङनी दुगुसे राप खम्ला है त। चुरी जस्तै चुरी साइन उन्बा मुला, 1 e and a, 2 e and a भिसीमान उन्बा मुला। जस्तै थेरी य्हाङला साइन मुला है। थे जस्तै डाउन अनि ओच्छे माथि थेरी फेरि चा चन्द्रबिन्दुला उल्टो ह्रङ्बा साइन भिबा चा म्युट है त। जस्तै थेला साउन्ड चा खानङले राप्ला भिसम य्हाङसे चङ्ले सिमान राप्तोला है त। चङ्ले सिमान है त। चु चा य्हाङला चुते पार्ट चाहिँ टक्क चुरी थान्सीमान डाउन चङ्ले सिमान राप्तोबा मुला। अर्को थेरी तिग मुला भिसम 1 e and a, 2 e and a दोना जेन मुला है त। 1 री तिग मुला भिसम य्हाङला म्युट है त, डाउन लसीमान म्युट ला त चङ्ले सिमान। 1 e and, and a मा है त, 1 इ एन्ड ए, एरी अप मुला है त, थेरी 1 इ एन्ड ए, अनि 2 रीनोन तिग मुला भिसम म्युट मुला है त, 2 रीनोन चुरी य्हाङला म्युट मुला। ह्राङनी दुगुसे थेराङ्ले सिमान राप्खा मुला है त। जस्तै 1 e and a, 2 e, फेरि एन्ड ए, एन्ड र एरी चा डाउन अप ला त भयो त ल। जस्तै 1 इ, 1 री तिग मुला य्हाङला चुरी डाउन मुला, अनि डाउनरी चु थोप्लो भिबा चा दोगन य्हाङसे म्युट भिसी पाङ्बा मुला है त। चु भिबा चा है त, चु डाउन चङ्ले लदै है, चु पिक किन मुला, ह्राङनी दुगुसे चु राप्बारीन खम्ला है त। चुरी डाउन चङ्ले है, mute. 1 e and a, 2 e and a, 1 e and a, 2 e and a, 1 e and a, 2 e and a, 1 e and a, 2 e and a. वाइरी कोरस पार्टरी नि है त, डम्फु राप्सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। चु चोत्ते लाइनरी चा य्हाङला चु जी सार्प मेजर जेन तला है त। जस्तै, डम्फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। है त। डम्फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोला। है त। चु लाइनरी चोत्तेन। अनि जोजोले दना डिक्सिनम प्रभुला य्हुल्सारी चा एफ सार्प माइनर नि है। प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला, बातोला। चुरी ताबेनोन य्हाङ जी सार्परी दोगा है। जोजोले दना डिक्सिनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। है त ल, कोरस पार्ट चा जम्मा दुईटा कर्ड जेन, जी सार्प मेजर अनि एफ सार्प मेजर है त। दारेम भर्सरी नि है त, य्हाङनी अन्तरा पार्टरी जस्तै, सैलो मुल्‍हालारी नङरे दाफे चरीसे श्यामारङ। है, चु रिपिट तला, चुरीनोन चु जी सार्प याहरी जेन ह्राङनी दुगुसे राप्बारी खम्ला है त। अनि प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबा रहर खम। हाइ पार्ट मुला है, जक्की चु गाह्रो मुला, व्हाइ गोबारी जा। चु जक्की मजासेन गोजी भिसम, जेन खाम मुला। अनि चा प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबा रहर खम भिबा जा, चुरी जा प्रभुला, है? प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबा रहर खम, है त? चुरी च्यागे है त ल। चुरी जा य्‍हाङला माइनररी निला है त। डाइरेक्ट माइनररी छ्योङ्जी, G सार्प ग्‍याम य्‍हाङला डाइरेक्ट A सार्प माइनररी निजी है त। प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबा रहर खम है त। प्रभुला महिमा लबारी ङादै स्‍याबा रहर खम। ङादै, ङादैरी चा चु य्‍हाङसे F सार्प माइनर है त। प्रभुला महिमा लबारी ङादै स्‍याबा रहर खम। है, रिपिट तला। प्रभुला महिमा लाबारी ङादै स्‍याबा रहर खम है त। अनि चु भन्‍दा धिरी तोर्सेला माबर री न्‍हङरी कोइली चरीसे घोबा ह्रङ् है त। प्रभुला जय जय लाबारी ङादै व्हाइ गोबा रहर खम। चु तोर्सेला, तोर्सेला माबर री न्‍हङरी कोइली चरीसे घोबा ह्रङ्। चु पार्टरी है त। चुरी चा य्‍हाङला D सार्प माइनर है त। तोर्सेला माबर री चा है। तोर्सेला माबर री न्‍हङरी कोइली चरीसे घोबा ह्रङ् री चा कोइली चरीसे चुरी य्‍हाङसे D सार्प राप्‍जी है त। चुरी, सरी, C सार्प राप्‍जी है, C सार्प मेजर। अनि तोर्सेलारी चा सुरुरी D सार्प माइनर है। तोर्सेला माबर री न्‍हङरी कोइली चरीसे घोबा ह्रङ् है त। यो पार्टरी तोर्सेला माबर री न्‍हङरी D सार्प माइनर, अनि कोइली चरीसे घोबा ह्रङ् री C सार्प मेजर है त। कोइली चरीसे घोबा ह्रङ्, अनि प्रभुला जय जय लाबारी ङादै व्हाइ गोबा रहर खम। सेम है त। सुरी, यसै तोला ह्रङ् है त। A सार्प माइनर। प्रभुला जय जय लबारी ङादै वाइगोबा रहर खम। ओके, ङाइ एकचोटि चु भर्स सर ङाइ है चु धोना कोला है त ल। सैलुङ लाला री न्‍हङरी डाफे चरीसे स्‍यामा ह्रङ्। ओ सैलुङ लाला री न्‍हङरी डाफे चरीसे स्‍यामा ह्रङ्। प्रभुला महिमा लबारी ङादै स्‍याबा रहर खम। प्रभुला महिमा लबारी ङादै स्‍याबा रहर खम। तोर्सेला माबर री न्‍हङरी कोइली चरीसे घोबा ह्रङ्। तोर्सेला माबर री न्‍हङरी कोइली चरीसे घोबा ह्रङ्। प्रभुला जय जय लबारी ङादै वाइगोबा रहर खम। प्रभुला महिमा लबारी ङादै वाइगोबा रहर खम। है त ल। चङ्‌लैसे मान ह्राङनी दुगुसे राप्‍बारी खम्‍ला है। रिदम पार्ट चा चु स्क्रिनरी ह्राङनी दुगुसे च्‍यास्‍युसी मान लोप्‍बारी खम्‍ला है त। जस्तै 1 E N A, 2 E N A भिबा मुला। जस्तै चु साइन दुगु ङाइ दोलन पाङ्सी जिन्‍मुला। चु डाउन ओच्‍छे फेरि चु थोप्लो ह्रङ्‌बा है त। ख्लुप तबा ख्लुप थोप्लो मुला। चु भिजा चा म्‍युट है त। चङ्‌लैसे मान चु 1, जस्तै चु रिदम एकचोटि दाबी लप्‍गे है त। 1 E N A, 2 E N A है त। 1 E N A, 2 E N A, 1 E N A, 2 E N A है त। 1 E N A, 2 E N A री जा, N A री जा डाउन अप लसिन है त। 1 E N A, 2 E N A है त ल। चुनोन रिदम ह्राङनी दुगुसे राप्‍बारी खम्‍ला, अनि चु व्हाइ ह्राङनी दुगुसेनोन लोप्‍से मानमी घोबारी खम्‍ला। लास्‍सो, तिनीदा जोतेन।